Kami terminal lahowa, mula-mula saya tahuwa, to olowana, pokoknya mula dari kapala, pada lipatan sewu harus bisa. O jo. Oke. Fadal, Ustaz, Ustaz, fadal. Insya Allah. Keluarga baik. Mongola, mongola buwa. Oke, ya, untu-untuwa. Jadi patut tukang foto anti. Ta mongola pertama-pertama beti. Potong buat apa lu tukang foto? Ibu ini tolong, tolong ini. Tidak ada. Aduh, subhanallah. Ya, ma apu-aputa uti u renda-renda. Pake renda ma apu-aputa. Ma lolohu, Pak Haji. Langgelo bulango ti, Pak Haji? Ya. Langgelo bulango. Dia, dia lo istilah langgelo bulango, langgelo tapa. Talu lo tuntanta yango. Dia. Anu lo talaga, lo tuliyo gaga. Begitu, saya info. Ya. Ta lonto Bulango ti tade dulu maiti. Ta lonto Tapa tanggule ti Pak Mustafa. Oh. Ta lonto Tapa. Dari Paramata. Banari, aya langgelo. Tas. Tas, Ibu, tas. Tas, tas. Kotak pertama mali pe'i bitawa ati, pe'i bitawa pe'ilongkolo. Borma-borma pe ilong. Iya, saya tuh sorong-sorong kasar. Apa itu? Bolehlah, apa itu? Ibu suruh mandi kamar di. Iya. Pak, kuatin, Pak. Oper-oper saja itu. Oper saja. Angkat dulu itu. Angkat, angkat dulu itu. Oper saja.